Ải ꞌCương ơi, ꞌchí pay ꞌhướn ꞌlẹo ꞌcoi pay đi ẻn ꞌpén ẻn ꞌpén đe ꞌnớ, au cắp ꞌnị ꞌnhơn tảu phái ꞌnặn hảư ꞌtố cang ꞌtáng ꞌnớ ꞌnớ. Sau ꞌdiến ꞌlen sia lả, ꞌCương ꞌnị ꞌlé báu hên phaư ꞌlẹo lo, ải bua ꞌhứ, ꞌnhắng ꞌto ꞌí chung nẳng sau cóng thả. Hên ꞌtố nẳng quảng tông cáng ót sương ꞌcốn ꞌlẹo lo. Ôi. ꞌHua ꞌchạ ải ꞌngá ꞌmá ꞌchạ su ꞌnón ꞌlam, ꞌpe sau kin ꞌnặm. Cón ꞌnọ, ꞌmự ứn ꞌtẹ su ꞌcoi ꞌmá ca ꞌhính lả, khái ꞌnị ꞌsứ ꞌngớn tảu té hớ ꞌngắn ꞌnê ha ꞌnọ. Sia ꞌto ꞌnọng pay ꞌmướng ꞌnọ, báu ꞌhụ pay ꞌlạy au ꞌngớn ꞌlạ, báu ꞌhụ ꞌmứa thẻng ꞌmứa ꞌquái au ꞌngớn ꞌlự, báu ꞌhụ sau nẳng ꞌchương ꞌsứ ꞌngớn tỉ dú thông ải ꞌvốn ꞌhêng lo. ꞌNgắm ꞌmá ꞌnê ha, ꞌmự cón sau ꞌmá ꞌtẹ ꞌchí ꞌmá ꞌtiể tắt phôm ꞌhí ꞌnê. Au ꞌCương ơi, pên ꞌsứ su ꞌtố sớc căn ꞌchí táo ꞌcứn quê dao. ꞌNgắm ꞌva su ꞌchí ꞌmứa nong hẻo, khái ꞌnị ꞌtáng phiá đin ꞌpắn ꞌnặn ꞌnê sai ꞌchạ ải ô. Khái ꞌtẹ ꞌchí pay ải bua phủ, ꞌcốn ꞌnọi ꞌnghín ꞌnọm ꞌchí hếp chaư, ꞌtẹ lo eng ải ơi, ꞌchí pay ꞌhứ ꞌtáng cai đa tô ꞌvốn khốm hảy. ꞌChí hang lả, pi khăn lả ꞌnghín ꞌtô khong au ꞌcợn đé ha, ꞌchí hé báu pay ꞌtẹ, ꞌpứng ꞌcốn sau pay mết sia ꞌlẹo ꞌmá ꞌná. ꞌTếng cá ơi, keng ꞌnọng sau hôm kính son lón, ꞌnhắng ꞌto ꞌcốn điêu ꞌnọng ꞌmướng ꞌnọ khắp bom bom, pé sáng hia rồi, sau ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnị. Hẳn ꞌva ꞌnhắng ải bua hảm, ꞌnhắng phóng xe, bắn ꞌcợn đé ꞌpứng ꞌnọng ơi, ꞌchí ꞌdệt chắng căn. Sang Việt Nam Trung Quốc ꞌcợn đé ha, tảo sư é hơ dú dảo, dám pi đạ lo khái ꞌnị. Lo ꞌva pay ꞌhính dám ải ꞌcọ ꞌnặn ꞌnê ꞌnọng lả, ải ơi, sai sương ải ô. ꞌMự ứn đảy, thong ꞌpo chắng khắp mải, bái ꞌmá ꞌnớ, bi bái chắng căn tô ꞌvốn tôm sai. ꞌChớ đa đảy, dám ꞌnọng đa tiếu đính quỷ ꞌchái ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn song ꞌchái pom đa ꞌtố căn ăn, đính sương khắp kiểu, sương kính xí ló đa ꞌnớ, bổn ꞌpắn ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNị hả khăn ꞌnớ, hả khăn ꞌnớ, song sam khót ꞌnớ. Ê, bố, au khăn ꞌnớ. Hương hạc ꞌpéng ꞌtẹ ꞌchí ꞌmá quay sáo lé ꞌlóm bản. Quay khé lả ꞌpi ꞌnọng ꞌcứ ꞌhướn dao ꞌcứ cắm pắt tủ ꞌnị ꞌló ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnọ. Hảư đảy ꞌváng ꞌmen ꞌnhung bô? Buôn bô? ꞌMắn săn luông ꞌcọ ꞌnọ. Bát săn hả? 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 Ải mô ꞌmạy. Mô ꞌhịn đé. ꞌHịn pom mút ꞌmá đé ꞌva mô ꞌnị. Ải à, ꞌva chắng đảy khó tả. Cu ꞌvạu ải ꞌmuôn ꞌmá chaư ꞌlẹo đó ꞌnhính ơi ꞌnọ. Buôn cải cưng cần đảy khắp chăm ꞌnhính. Song bái ꞌhới sướng đé. ꞌHới sướng chaư đé. Đảy khắp sia ꞌí ꞌnhung ăn đảy ꞌnhính sướng chaư ꞌhêng à. Hả? Xíu ꞌhéng ꞌnọng. Bốt ꞌnọng bô? Ê. Cu ꞌva ꞌnị, ꞌnị pay xíu ꞌpéng, khắp sia ải buôn, cu ꞌva ꞌhéng đa, ꞌva ꞌnị, cu ꞌva. Chà. Điêu lao bô? ꞌMắn sia ꞌsa đảy xíu à? Cứ sướng căn ꞌhịn đó. Bố cuốn cặp lại ꞌnị. ꞌNọng ꞌchái pay, ꞌnọng ꞌchái điêu, ải pay, ải điêu, ꞌlụk pay, ꞌlụk điêu, khắp sắc cắm ngai, ꞌtẹ đó ꞌnọ. Sám báu ꞌlụk. Cả sướng ꞌmá căn ꞌva sướng đa. Hê, ꞌcọ đảy à. Khắp sia đón ꞌmá thuôn, ꞌnặn thuôn ꞌnặn ꞌnị. ꞌMắn ꞌnị pên báu đảy, báu đảy sướng ꞌcọ sướng. Báu ꞌcọ sau đang cháo căn. Ao Phong ơi, đảy khắp sia đa ꞌnhung ô ót ꞌtướng sen, ꞌmướng ꞌlẹo ꞌquá hả, đang đun pô đun đang ꞌcọ ꞌchí chả. Sú ꞌlẹo ꞌquá chếp ꞌdệt lắp ꞌlan đa, lỏ ꞌva pé đa bua ꞌnị, lỏ ꞌva pay ꞌtáng ꞌmáng sưn la, ăn ꞌnị ha bun păn ꞌpi ơ. ꞌNị ꞌtan tó ꞌun ꞌchu ꞌchớ ꞌchạ ꞌhọi, ăn ꞌnị ꞌpứng ꞌva ꞌnị đảy khắm pay ꞌmứ la, ꞌnung ꞌnọng hák ꞌón păn tó té ꞌló. ꞌHáu ꞌchớ pay Điện Biên, ꞌchí ꞌghé ꞌmá khắm ꞌhọi. Ăn ꞌnị bới ꞌchí tham kháo la, ꞌnung ꞌnọng kin ꞌchu ꞌtiếng đông, ꞌsịn đón ꞌtan ải ꞌnọng. Ôi, ꞌháu đang ước êu đa, đau hák cá ꞌháu ꞌcọ bớt dại, té ải phua. Ăn đa ꞌmón ꞌnị hák ới, ꞌháu ꞌva ꞌmón sửa đa ꞌnị đa. Chai a, ꞌmạy ꞌmạy đảy, mến ꞌnị chắng đảy ꞌtáng ꞌquám căn. Nả đa. Đặt cái sợi. Té la. Ăn tao mì xin ꞌnọi ꞌnị. Không biết là có tựa đâu ꞌquá. Ăn ꞌnị ꞌchu ải ꞌnị đa. Ải ơi, ăn ꞌva é ꞌcóng la, ꞌpi ꞌchu ꞌnọng la, chắng ꞌlen thong ải ꞌnị ꞌnị ải a. Ăn ꞌva ꞌpi ải ơi, pên sư tó pên đủ đế ải a. Ải ꞌmứng đảy ꞌpóng la, hên ꞌnọng ꞌpi la, ꞌchí ꞌmá lắp ta chắng ꞌnhính ꞌsịn ꞌnị, hua ꞌcọ ꞌnhính ơ. Sơi, ꞌva ꞌva đi đa, ải a, ꞌchu chính khó nên ải a. Ải a, ải ơi, ꞌva ꞌva sôm chaư, tó ải pên ꞌchu, có lai ải a. Vẫn hài luôn nó cáu luôn. Ải ꞌva sôm chaư la, ꞌpi ꞌchu ꞌnọng la, ꞌchí so dú ꞌhiếng pheng ꞌmứng lo ải ơi ha ꞌnọng. Ta ꞌva ải ꞌva hua chaư bản, ta ꞌtố lom ꞌnọng, có lai ải a. Ải lo ꞌnhá quảng ta, sú ꞌnhính é ải, dăng ꞌnớ ải ꞌnớ. Chú ải ꞌhế đảy ꞌnhính chăm. Ải ꞌnhá khăn chaư phao táo ꞌlẹo nả ꞌhướn sia ꞌnhính ꞌnớ, hua ꞌcọ ꞌnhính ơ. Ơi, hăng đa em ꞌnọng ải bới ón ꞌmự đaư, tiếu pay sia ꞌnhính ꞌmự đaư đế, ꞌchu ải a. Ải a, ải ơi, pên ꞌmự đó, tó pên đủ đế ải ơi, ꞌmự té. Kin ꞌmự đa ꞌmắt ꞌhí ꞌnớ. ꞌChu ải khắp lai ꞌvạy ăn a. Ải khắp cả tó mẹ ꞌpá. Ăn ꞌva ải ꞌchí ꞌhế au hua chaư bản, pá ꞌquám chaư tản. Ꞌchí ꞌnị ải ơi ha ꞌnọng. Khắp sa é ꞌhại, ꞌmắn mết ꞌcọ sa đa. Au ꞌmá kin ꞌnặm, au ꞌvạy bua, kin ꞌvạy ꞌsịt ꞌquá ꞌnị. Ăn ꞌmí mốt é ꞌnị bua. Ô, cá ꞌpọm mo bới. Mốt chứ khẩu. ꞌPọm mo chả ꞌmá ꞌmí mốt. Ê, bá đảy đi, đi, đi. Ăn ꞌnị đó đa. Ải a, ꞌchu kin bứ tên miền ải ơi. Ôi, ꞌnọng hák la, é ải kin bứ than dăng đó na. Ôi, ải ꞌmứng đé pêng ꞌcọ bươn siêng. ꞌLẹo đó ꞌnhính a, ꞌnhính ơi ꞌnọng. Ải ꞌmo ꞌmứng. Kin ꞌmí sải phai ꞌmắn cả ꞌnớ. Bá khắp, bá sé ꞌnớ. Hák ꞌsịn là ꞌtáng chảu ên nả. Ải a, ꞌtáng chảu ên nả. Hả? Mứt ốc đắc ꞌmắn phai cón, sải ꞌmắn phai. MC ꞌquá. Kin MC. ôi, ải ꞌmứng siêng ꞌnhính dú hút cay, phía ꞌtáng phương căm, ꞌlẹo đó ꞌnhính ơi ꞌnọng. Phải rin dặn tỏ bó chọp nên, năn nê kiểu. Máy cũng pin. Chú à, cô nưng đang, bá pắn phăng ăn pin ai hả? Bá phăng từ phăng. Ôi, ê, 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 ai ơi, khắp sớ là, uôn nong bó nghe săng cứ nái nong. Ôi, ôi, ai hôm so păm. Ai mô. Ê, nơ chú, ai nơ đừng sửa. Ai ꞌnớ, băm mỏ đu bá ꞌmí ꞌmột ꞌnị. So hăm, chai, Khuan, cón ꞌnê ꞌnớ, so răn ꞌmạy. Cón ꞌnê ꞌnớ, so pá pay hiêm ꞌvạy sú ꞌnọng đa. Phủ nháư cốn sung ai cón ꞌnớ kiẻo. Su ác su đang chính ngó căn ai ôi. Ôi, ꞌnọng ꞌhặc lả, cốn ꞌhại ꞌlạ báu sung ꞌmốc chaư ai, té đé ai ꞌnọ. Ai ꞌcọ đé ꞌkính đón khảu, chăn sứa hên ꞌnọng điêu đô đa. Ai á, sao dúc cổng. Đum pha síp hả bắp bàn mứng điêu nê đà. Ai ơi chom chaư, ai ơi. Ôi, pi ai tản, phót năn, hín chếp mai chaư, té đé ai à. Chaư cả. Ôi, khắp nặng. Mứng nó kinh đón đèn, hương đau khảo đùa. Cơn đê những á những ơi đê tinh cả, bài mứ xuôi. Hom ba mứng điêu đô. Hên ba đé tinh cá đi băm thuê, hom mứ điêu bua hăm đi đà. Ai á, ꞌnọng cu chăng têm, pun đúc rái đuang điêu đô. Bài mứ ꞌnọng cu đã chăng pên hai đuang chuông, cai hăm ưn điêu. Ôi, quay ná cu mứt kỉ năm ha. Quay cái cam. Ôi, pá siết lả, uôn ꞌnọng báu chếp ꞌháu chaư é ꞌnị ai à. Hăm ba ai mứng ngắm ba ꞌnị đô đa ai à. Ba ꞌnị ꞌcọ báu ꞌmí cảu, dú sai báu cứ pha, pêng điêu đô ꞌnị ai ꞌnị ơi, ai mứng kê báu khe nắng sao. Hính má đang mà ai báu chắc ꞌnọng. Nó ý cái nghĩa đó. Tia phủ. Ứn nó ý cái này. Ai có ba điêu đô kiẻo. Chua côn kin dú tin yên ai ơi. Ôi, ai ơi, ꞌnhính đo đu ón hảy, náo nưa, bó dê chư. Ai, pên ai. Theo na ai à. Ôi, ai ꞌcọ đé pêng, đo hăm khảu, mê tăm đưng khăn, đi đo bơ ꞌnhính, cho bé hên to nó pảu. Đuang ô, ꞌcọ báu chăn tản ꞌnhính cơn đê kiẻo, chua cốn hang đa, buôn ai ôi. Ôi, ai ơi, pá siết lả, uôn ꞌnọng báu lắp ꞌnón lun cứ đé ai à. Ôi, hên ꞌnhính ꞌnị đô bơ, pé hang thuang báu cai đang mà, ꞌnị đô bơ, hên đa. Ê, ꞌnọng đo chăn pé hang bươn ꞌhôn, bươn ꞌhôn dú tiếng hoa năng ba bớt siêng bên ꞌnị đo. Ai ꞌmo ꞌmứng đảy ꞌmá dú săng, chăm chu đảy ꞌchọ ꞌmá chaư, ai điêu đê kiẻo, chu á sai nén ai ôi. Ôi, ai ơi, đảy ꞌmá dú chăm lả, é ꞌnọng ꞌchí pên puối têng pỉ, ꞌnhá ba ꞌnớ, ai ꞌnớ. Ôi, ai ꞌmứng đảy khắt chaư ꞌnhính ê, pỉ ꞌmá ꞌnị ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌmá ꞌchí đảy kin ꞌmá, điêu đo ꞌnhính a ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ăn ba ai ꞌmứng đúng hảư khảu đảy pưn ꞌchí đảy hó ná chiêm, điêu đê ꞌnhính ơi, pỉ ꞌmá ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí hảư đảy kiên ꞌcọ. Tứm ꞌmá song bươn điêu đô đa, ai ơi cốn chăn tơn yên ai ôi. Ôi, chang khắp lả, chang khay kơ ꞌnê ai à. Ôi, ai ꞌcọ đé hên ꞌnhính phái phường tơ đô đom điện, điêu đo ꞌnhính a ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌHại ꞌmứng đé bướng đa, em ꞌnọng kin dú kê ꞌmướng ải ꞌló, hák ꞌva chắc ꞌnọng dú phượng đaư, ꞌpi ải ꞌcoi sáp ꞌnăm theng dao. Hák ꞌva ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva bun chuốp đa, báu ꞌmạy đảy póng pú sung ꞌvến ꞌnị ꞌló đa. Ải ới, ꞌchu chính đang pắn ải ới. Ôi, ải ới, ꞌva ꞌhẹn ngắm ꞌhọt đa. Uôn ꞌnọng ꞌnặn ꞌnê, ꞌnáng ꞌcoi đinh tảu, dăm ꞌnọng pay ꞌmáng than yên ꞌnê ꞌnớ ải ꞌnớ. Ôi, ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌnị ꞌló đa. Ải a, ꞌchu ải ới, ꞌmứng ới ꞌnọng. Ăn ꞌva báu ꞌmí phaư chắng khắp siêng, ꞌmo ꞌcứng siêng đảy, báu ꞌmí phaư chắng khắp phay, sưng ꞌnọng sắng ꞌnọng đa, cu đinh ꞌmá dăm ải ꞌnọng. Hák ꞌpéng ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌló đa. Ải a, ꞌmự ứn ꞌtẹ đảy, dú săng ải ꞌchí đinh ꞌhọt theng ꞌhướn ꞌnê kiẻo, kin ꞌnê ꞌnhính chăn đa pắn ải ới. Ôi, ꞌnáng ꞌcoi au lả, ꞌmía hák pay pheng, ꞌnớ ải ꞌnớ hả ꞌnọ. Ôi, ꞌva ải ꞌmo ꞌmứng a, ꞌpá ăn ꞌnhính ới, ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva báu đưm sia cúng, dú sáy đé ꞌnhính a, ꞌnhính ới ꞌnọng. Ăn ꞌva ải ꞌmứng ꞌcọ báu đưm sia, ꞌcáy táp cón báu đưm sia đa, em ꞌnọng ꞌchớ ꞌmự đảy sa ꞌháu ꞌnê kiẻo, kin ới đang pắn ải ới. Ôi, ꞌquám khắp ải au ꞌcứ đaư, ꞌchí ꞌmá đinh ꞌlống ꞌloi ꞌloi ꞌcọ ꞌnê. Ăn ꞌva ꞌnhính a, ꞌnhính ới, ꞌva phua ꞌpéng dú chăm, ꞌhính ꞌnớ quăng bản, điêu đó ꞌnhính a, ꞌnhính ới, ꞌchớ đa ải đinh tảu, dăm ꞌnọng ꞌcoi đắc sáp tốc căn ải ꞌva ꞌnớ. Ôi, sướng có, sướng có đi, đi. Chả ꞌmí ꞌquám săng ꞌhại súc suôn, chốm ải ꞌpi đa, ꞌnớ chốm đa, ꞌmo ꞌhại kin dú đăm quê, xin hú tắc ꞌmáng đảy chảu, ꞌháu ꞌnớ ꞌnọng đa, ải ới, chom chaư ải ới. Ôi, ải ới, báu lo săng, ꞌviạk tắng phua ꞌnọng, ꞌcứ ꞌnái a. Ôi, ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌnị ꞌnọng ꞌnọt cỏng, túng ꞌnọt điêu đó, ꞌnhính a, ꞌnhính ới, ꞌchí ꞌnặm ꞌnọt cỏng, đin ꞌhẹt sa ải đường ꞌmá điêu đó. Ăn ꞌva ꞌquám siêng ải ꞌcọ ꞌchí dai hả ꞌnọng a, ꞌpéng tú sứp ꞌnớ ꞌva ꞌchí nhẳn, pên ꞌchu hả phưa phưa đảy ꞌva có ải ꞌnớ kiẻo. Su a đang a, eng a yo. Ôi, khắp tứm đa, khắp ꞌtẹ ꞌnị ải a. Au, ꞌhéng ꞌnớ, ꞌhéng ꞌnớ.